नमस्ते जी। त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्। उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। बड़ा रहस्य है इस वेद मंत्र दे विच। एह्दी असें जानने दी कुछ दिन तो कोशिश करा करने आं। इसी थोड़ा होर अग्गें लेई चलने आं अज्ज। देखो, त्र्यंबकम असें कल समझने दी कोशिश कीती ही, ईश्वर दी उपासना करने दी असें कोशिश कीती ही। अज्ज असें कोशिश करगे दूआ इस मंत्र दा, जजामहे। जजामहे, असें ईश्वर गी चुनना ऐ अज्ज, ओह्दे नाल जुड़ना ऐ। ते जुड़ना केह् ऐ? भई ओह्दी जेह्ड़ी सुगंधी जेह्ड़ी ऐ ना, ईश्वर दी सुगंधी, ओह् असें अज्ज जानने दी कोशिश करनी। उसी असें पुष्टिवर्धक बी आखेआ, पुष्टि उʼऐ करदा, ओह् बी असें जानने दी अज्ज कोशिश करनी। देखो, ईश्वर साढ़ा कल्याण करदा ऐ, सानू, साढ़े अंदर बैठे दा, सानू सिद्धे रस्ते पर लेआने दी ओह्दी पूरी कोशिश होंदी। स्वतंत्रता सानू दित्ती दी। साढ़े मन दे विच आवाज आंदी ऐ, जिसलै अस कोई झूठ बोलिए, झूठ बोलने दी कोशिश करी, अंदर इक आवाज आंदी ऐ, गल्ल ते झूठी ऐ ना। धोखा देने दी गल्ल करदे कुतै साढ़े मन च आंदी ऐ, इसी धोखा दुआई फायदा होआ दा, लेई लैओ यार, उठाई लैओ, करी लैओ, ईश्वर ने स्वतंत्रता दित्ती दी। लेकिन धोखा दिंदे होई मन दे विच आवाज आंदी ऐ, ओह् सावधान कर दिंदा उस बेल्लै। ते ओह् ईश्वर किन्ना दयालु, उसी दिक्खा दे अस। ते उसी असें ओह्दा जजन करा ने आं, ओह्दी असें स्तुति करा करने आं, ते फिर ओह्दे गुण जेह्ड़े न, ओह् ते जानने पौने ना सानूं। उस गुणें गी दिक्खा करने आं अस, केह् ऐ ओह्? ओह्दी हर जगह ओह्दी छाप ऐ ईश्वर दी। ईश्वर दी किन्नी ऐ, भई बच्चे होंदे हे ना अस, तां बी ईश्वर साढ़े बिच बैठे दा, सानू सिद्धे रस्ते पर लेआंदा। इक बच्चा स्कूल च जंदा, पेपर होंदा ओह्दा, ओह् नकल मारदा, कोशिश करदा, चोरी करदा ना ओह्, सादी ते निं नकल मारी सकदा ओह्, डरदा बी ऐ। जिसलै ओह् घरा कागज बनाई जंदा, "में उत्थै लिखगा, जाइयै इत्थै तुआरगा।" ओह् कागज बनांदा, कागज जिसलै अपनी जेब च पांदा जां जित्थै बी छपालियै रखदा, ते अंदर-अंदर डरदा ओह्, "भई महाराज ईश्वर ते दिक्खा करदा।" उसी पता लग्गी जंदा उसी, ओह् कुʼन जगांदा उसी? असीं जजन जिदा करा करने आं, जिसी असें त्र्यंबकम आखी दित्ता, ओह् सानूं नाल-नाल जताई दिंदा, नाल-नाल साढ़े पर छाप इक पाई दिंदा, "बेटा, एह् कम्म निं करेआं, तूं गलत करा, एह्दे ते नुकसान होना ऐ तुगी।" लेकिन फिर बी असीं करियै, नेईं करियै, ओह् स्वतंत्र रक्खे दा। क्योंकि ओह् आखदे न भई इक बच्चा स्कूल दे बिच पढ़दा हा, ओह्दा प्यो उसी घर बी पढ़ांदा हा, ओह् बी मास्टर हा। घर पढ़ांदा हा, स्कूल च बी उʼऐ पढ़ांदा हा। ओह् बच्चे लेई पूरी कोशश करदा हा भई मेरा बच्चा जेह्ड़ा ना, ओह् लायक बने, ओह् सब कुछ जाने, पूरी कोशश करदा। लेकिन जिसलै इम्तिहान च जंदा ना, इम्तिहान देआ दा होंदा ओह्, ते प्यो उत्थै दिक्खा करदा होंदा, फिरा करदा होंदा बिच। बच्चे एग्जामिनर होंदे, दिक्खा करदे। ओह् दिखदा, "मेरा पुत्तर जेह्ड़ा सोआल दा जवाब देआ दा, गलत करा दा।" उसी भुल्ली गेदा। उसलै ओह् सनाई सकदा केह्? उसी आखी सकदा, "ओए, इʼयां निं, इʼयां कर"? नेईं आखी सकदा। उसी दुख होआ दा इसलै, उसी चंगा निं लग्गा दा, उस चांह्दा भई मेरा बच्चा ठीक करे, लेकिन उस वक्त ओह् कुछ निं करी सकदा। इस्सै तरीके ईश्वर ने इक मुकाबला बनाए दा, सानूं लाई दित्ते दा, सानूं साढ़े जीवन दे बिच लेई आंदे दा सानूं जिसलै, ते सानूं अख्तियार देई दित्ता, "जो करना करो हून भाई तुसें।" लेकिन अंदरों उसने सानूं इक बारी ओह् करी दित्ता, सचेत करी दित्ता, "भाई तूं नकल निं मारेआं भाई, फड़ोई सकना तूं, या एह् नकल मारना धोखा ऐ, एह् लियाकत निं तेरी बननी, तूं पैह्ले तूं आपूं पढ़।" आखने आं ना, अंदरों आंदा ना। एह् ते स्कूल, छोटे बच्चे दी गल्ल, बड्डा आदमी होई जाए ते बड्डे आदमी बी जेह्ड़े कम्म करदे न, इक आदमी रिश्वत लेइयै कम्म करदा, ते जिसलै ओह् रिश्वत दिंदा, मन ते ओह्दा कंबदा ऐ। जे आखो भाई मन ओह्दा बड़ा खुश ऐ, ओह् करी सकदा ना। अंदर अंदर ओह् एह् जेह्ड़ा कंबदा मन, ओह् केह् ऐ? ईश्वर उसी सावधान करदा ऐ। एह् असें ईश्वर दी स्तुति करा करने आं, ओह्दे नाल जुड़ने दी कोशिश करा करने आं। इʼयै ते सुगंधी ऐ ओह्दी, ईश्वर च, कि ओह् सावधान, हर गल्ल च सानूं सावधान करा करदा। जे कोई अच्छा कम्म करने आं, वाह, ते सानूं खुशी होंदी, आपूं खुशी होई जंदी। ओह् सानूं खुश बी उʼऐ करदा उत्थै। असें कोई कम्म करदे होई कुसै दी सेवा करनी, इक आदमी अन्ना ऐ, हून सड़क पार करनी ऐ, ओह् जाई निं सकदा। तुसें उसी दिक्खेआ, एह् बेचारा, एह् ते टप्पी निं सकदा सड़क, अज्ज रश बड़ा। तुसें ओह्दी उंगल फड़ी, ओह्दी सोटी फड़ी, उसी नाल लेई ते सड़क पार कराई दित्ती। ओहो, अगर तुसें कदें कराई दी होए ना, कोई एह् जेहा सेवा दा कम्म कीते दा ना, ते थुआढ़े दिल दे बिच केह् होंदा? बड़ा उत्साह होंदा उस वक्त, बड़ी खुशी तुहानूं मसूस होंदी। और सड़क दे दूए पासै जिसलै जागे ना, आले दुआले जेह्ड़े तुहानूं लोक लब्भङन, हून तुस उंʼदे अल्ल दिखगे, ते उʼनें मी चंगा समझेआ। अपर मन च थुआढ़े इक खुशी आवा दी, ओह् कुʼन देआ दा? ईश्वर देआ। सावधान बी उʼऐ करा करदा, स्वतंत्रता बी ओह् देआ करदा, ते और फिर सानूं उत्साह बी बधा दा। एह् उसी ईश्वर दी सुगंधी। एह् केह् आखने अस? "यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम।" ओह् छड़ी सुगंधी दिंदा, पुष्टि बी दिंदा, खूब बधांदा। दिक्खो बच्चे दी, बच्चा, छोटा बच्चा, क्योंकि निक्की निक्कियां ओह्दियां ओह् होंदियां न नाड़ां, धागे जिन्नी जिन्नी नाड़ां, ओह् बी बड्डा होंदा। केह् करदा? मां कोई मदद करदी ऐ, फूकां मारदी उत्थै? नेईं, ऐसा कुछ नहीं। ईश्वर गै उʼनेंगी बड्डा करा दा, ईश्वर ही उसी बधा करदा। ईश्वर उसी करदे करदे एड्डा बधा दिंदा, पैह्लवान बी बनाई सकदा, ईश्वर बनाई सकदा। सो केह् ऐ, भी ओह् पुष्टि बी करदा, ओह् सुगंधी बी ओह्दी बधदी, ओह् सब कुछ करदा। और पुष्टि दा मतलब ते मोटे च अगर दिक्खेआ जाए ते ओह् कल्याण करदा साढ़ा। ईश्वर कल्याणकारी शक्ति ऐ, ईश्वर कल्याण करा करदा साढ़ा। और कल्याण करदे, कल्याण जेह्ड़ी चीज ऐ, कोई छोटी मोटी चीज नहीं ऐ। अस कुसै दा कल्याण नहीं करी सकदे अपने जीवन दे बिच, साढ़ा अपना स्वार्थ होंदा ऐ। लेकिन ईश्वर निस्वार्थ ऐ, उस निर्विकार ऐ, उसी तो कुछ चाहिदा ही नहीं ना। ओह् इस वास्ते केह् करदा? साढ़ा कल्याण करदा। और कल्याण करने दा मतलब एह् ऐ कि साढ़ी पुष्टि बी बधांदा और सानूं सुगंध बी दिंदा, सानूं अकल बी दिंदा रौंह्दा। तो ईश्वर दा एह् जेह्ड़ा, इस गुण गी बी असें जानने दी कोशिश कीती। और जिसलै असें इस गुण दे उप्पर निरंतर कोशिश करगे, सोचदे रहिए, समझदे रहिए, ते इसी स्तुति आखदे। सो ईश्वर दी असें पैह्ले उपासना कीती ही, हून अज्ज असें ईश्वर दी स्तुति बी कीती। तो हून दे बाद असें ओह्दा त्रीया हिस्सा ओह्दा आई जंदा ऐ। इसदे बिच ईश्वर कोल प्रार्थना करनी ऐ। और प्रार्थना केह् ऐ? ओह्दी प्रार्थना बी समझने दी कोशिश करनी। प्रार्थना जेह्ड़ा ओह् हिस्सा सब तो ज्यादा जेह्ड़ा ना, ओह् शैल ऐ। साढ़ा जीवन सारा तब्दील करने आस्तै, साढ़े जीवन गी, साढ़ी बड़ी उन्नति करने आस्तै ओह्दी प्रार्थना, ईश्वर दी जेह्ड़ी प्रार्थना असें करनी ऐ ना, इस मंत्र दे मताबक, ओह् बहुत ही ज्यादा जरूरी ऐ। मैं समझना कि उस गल्ल गी असें कल ही शुरू करिए, क्योंकि अज्ज दा शायद समें होई गेआ। तुसें मेरी गल्ल सुनी, मैं थुआढ़ा बड़ा धन्नवादी। ओम शांति।